ኣባላት መበል 26 ዙርያ ሃገራዊ ኣገልግሎትን ተምሃሮ ማእከል ሞያዊ ስልጠናታት ሳዋን ድሕሪ ጽባሕ ቀዳም ኣብ ሳዋ ኣብ ዝካየድን ብኤሪ ቲቪ ብቐጥታ ብዝመሓላለፍን ስነ ስርዓት ክምረቑ እዮም። ተኻይዱ ንዘሎ ምድላዋት ብዝምልከት ጋዜጠኛ ኣርሴማ ኣስመሮም ኣብ ናይ ቀትሪ ዜናዊ መሰናድኦና ኣብቲ ቦታ ንእትርከብ ልእኽቲ ኤሪና ፍሮይን ፍጹም ብቴሌፎን ተወኪሳታ ነይራ። ጸብጻቡ ይስዕብ። ማእከል ትምህርትን ስልጠናን ሳዋ መበል 26 ዙርያ ሃገራዊ ኣገልግሎት ከምኡውን ንክልተ ዓመታት ብ19 ዓይነት ዓውደ ሞያታት ፍልጠት ከቐስሙ ዝጸንሑ ልዕሊ 2000 መበል ሻድሻይ ዙርያ ተምሃሮ ማእከል ሞያዊ ስልጠናታት ሳዋ እዩ ከመርቕ። በዚ መንጽር እዚ ድማ ክልቲኦም ተመረቕቲ ንውጽኢት ናይቲ ዝወሰድዎ ወታደራውን ትምህርታውን ስልጠናታት ዝገልጽ ምርኢት ንምቕራብ ከካይድዎ ዝጸንሑ ምድላዋት ኣጻፊፎም ኣለዉ። ናይ ኤግዚቢሽን መደባት እውን ካብቲ ተሰሪዑ ዘሎ መደብ እዩ። እቲ ምድላዋትን ምቅርራባትን ክሳብ ክንደይ ምዃኑ ንምፍላጥ ኣይተጸገምናን። ምኽንያቱ ገና ሳዋ ከይበጻሕና መስመር ኣቑርደት ኬሩ ሳዋ ንሰፊሕ ምድላዋት እቲ ስነ ስርዓት መሊስልና እዩ። ኣባላት ኩባንያ ህንጻ ሰገን ንዝፈሰሰ ጻዕርን ተወፋይነትን ኣፍ ኣውጺኡ ዝምስክር ናይ ጽገና ስራሓት እዮም ኣካይዶም። ብመስመር ባረንቱ ሃይኮታ ሳዋ እውን ተመሳሳሊ ስራሓት ተኻይዱ ምህላዉ ሓበሬታ ረኺበ ኣለኹ። ሳዋ ድማ ማእከል ኩሉ መዳያዊ ህንጸት ዜጋታት ከም ምዃና መጠን ማዕረ ማዕረ እቲ ትምህርታውን ኣካዳሚያውን ስልጠናታት ብማሕበራዊ ክብርታትን ፍቕሪ ሕድሕድን ክትሃንጾም ዝጸንሐት ፍርያታ ኣሰር ቀዳሞት ኣሕዋቶም ብምስማር ኣብ ሃገራዊ ክኢላዊ ዓቕሚ ሰብ ናይ ወትሩ እጃማ ንምብርካት ብባንዴራን ካልእ ሽልማታትን ደሚቓ ኣጋይሻ ንምእንጋድ ተዳልያ ኣላ። እዛ ናይ መመረቕታ ስነ ስርዓት ብሃንቀውታ ክጽበያዋ ስለ ዝጸንሑ ንምድማቓ ኣብ ምእላይ ነብሶም፣ ብፍላይ ደቂ ኣንስትዮ ከኣ ዝተፈላለየ ናይ ውድድር መንፈስ ብዘንጸባርቕ ዓይነት ቅዲ ቁኖ ኣብ ብርቱዕ ስራሕ እየን ተጸሚደን። ከምኡውን ደቂ ተባዕትዮ ኩሉ መዳያዊ ምቅርራባት የካይዱ። በቲ ሓደ ነቲ ከስተማቕርዎ፣ ከጥርይዎን ከማዕብልዎን ዝጸንሑ ማሕበራዊ ህይወት እዛ ዕለት ተሕጽሮ ይመስሎም ስለ ዘሎ ድማ በቲ ካልእ ዝተፈራረቐ ስምዒት ኣለዎም። ቀጻልነት ሌሎኦምን ኣሃዱኣዊ ምትእስሳሮምን ንምዕማቕ ድማ ኣድራሻ ከምኡውን ናይ መዘከርታ ህያባት ክለዋወጡ ገለ ካብ ዘርከብክሉ ትዕዝብቲ እዩ።